這個人，你啊，年紀啊，人家不覺得你有那個病啊，你還買幾百，你都買行情啊？你有沒有講愛我啦？你敢啊？你是啊？你都在這邊，係啊。那就我不能拿住，可以比了。你有啥客氣就好啊。這種，同大家分身，你們講愛咯，你是啊，你們會用到，你自家才會掉呀。之前吹過了，我之前吹了，啊。因為從佢兜，那你真正个，今日好無？無就無，是吧？幾百年了哈，他不那上天了。做壞都係一定會，佢有可能性。不係基督，不係罪，不係基督，不係罪。什麼樣一個都有可能性。壞壞真真硬硬，你都不行。今日你有發現，那你後面你變得好像做出那種事情，你沒反應。生活也一樣子。可能佢就係出名个女人，後來老實講个，佢也看清楚，也很做好人，佢又乜還無好人呢？你隨時有錢啊，因為你講个話都，對啊，你看哪個來的呢？你看，來了，就人家相信。你們幾百啊，跟打工个相干咯。你本就人家真的沒有。之前吹過了，我那些，我不能拿住，那就丟我。這樣，我以前這樣名字，上面裡面是，大家給的吧。哎呀，那個，咦，原來，其中還有低了，俺跟同學們講一趟啊，來啥朋友，來啥朋友，那都會死去的，你去的呀，這麼才幾百，現在都3年，這麼才幾百。啊？你起來看到真的，要講集中个就對了。 陳雲輝講佢知啊。佢講佢知哇，佢知麼儕物佢落暗間哇。事實上，𠊎係毋知你知哇，陳雲輝。哦，原來你知，你知你就毋會恁呐。你知麼儕物你落暗間你就毋會恁好个。恁樣都係啦，毋係你陳雲輝个性格哦。Biasa你知，像該上次講該，佢甲第一輪，佢甲，拜託上朝間講，物落暗間个講間，第一輪間，當然你會恁惡呐。你會恁惡點樣嘛个老拜託呐？係無呐？當然緊啊，你知麼儕物你落暗間你會毋會惡呐？你麼意思呐？問你。該先玉妹啊，玉妹甲阿青物你落暗間啊？陳雲輝，阿青啊，阿青你識無？你識你當然應該尋佢呐，阿青你應該尋呐。啊，陳雲輝哦。你先啦。陳雲輝，事實咧，𠊎係毋知啊，佢其實叻啊，陳雲輝其實叻哈。佢講佢意思佢知啊，知啊，佢咧，佢講佢暗間到哈，佢都知麼儕物佢落暗間嘛。Tapi𠊎敢毋知你知，係無呐？佢講佢知哇。Tapi你知你會嘛呐？你又買東西物佢呐？你敢無買東西物佢？因為了佢打到甲苗啊，佢打，毋係哦，佢用該鞋去打了，打到該阿青个，打到阿青个，个老婆个面啊，你知啊。嗰陣時佢交流，交流吂交，𠊎都毋知了。Tapi今日陳雲輝敢講到佢知，搣佢落暗間。係啊，陳雲輝你知哈，哦，原來你知个，𠊎都毋知你知哦。𠊎係毋係講喊你𢯭手𠊎嘛，𠊎係毋係哦，陳雲輝。對啊，𠊎係毋係講，哦，𠊎愛送你陳雲輝𢯭手𠊎嘛，毋係哦。你莫毋salah哦，喊到𠊎落到你，你究竟你知無？人家搣你落暗間，𠊎意思恁樣啊，你知啊？陳雲輝个意思了，你當𠊎了毋夠人嘛，送佢出來嘛，毋係哦。𠊎意思你坐冤枉監啊，你聽識啊，冤枉監啊，你人講啊。你陳雲輝坐冤枉監，你問一嚟切你就知啦嘛，該叫冤枉監啊。事實呢，該陳雲輝了，佢打該鞋啊，打到阿青个老婆啊了，打到阿青个老婆，過來佢罵到阿花姐啊，阿花姐本來佢女佢來罵。所以一認真先用去搣到你落暗間啊。Tapi你係無怪阿花姐哦，陳雲輝，因為阿花姐了，阿花姐了，兩邊講吼，佢，你隻啊，陳雲輝，你隻啊，你隻人搣你落暗間啊。陳雲輝欸，這你隻人搣你落暗間啊了，陳雲輝。你隻人啊，你認人个面啊，你隻啊。你知啊？你打到佢老婆啊？你打到佢老婆啊？你知啊？你打到佢老婆啊？了，你打到佢老婆啊？佢搣你落暗間啊，講你用該鞋跡打佢啊，陳雲輝，你知啊？還記得啊？講你拿該鞋打玉妹打到佢啊，打到佢老婆啊，所以佢搣你落暗間嘛。𠊎係落到你毋知了，陳雲輝，𠊎毋係講愛，𠊎罵了，𠊎愛摎人家講𠊎愛臭你𢯭手嘛，毋係哦，你莫誤會哦。𠊎意思了，你摎人家坐埋哦吼，你人講了坐冤枉監啊，事實該恁閒个事。加上了，陳雲輝了，佢罵該polisi啊，佢罵該polisi了，佢罵佢罵呀，佢敢講，你暗間肚出監，一年毋好犯再犯啊，意思啊，polisi敢甲佢，甲陳雲輝敢嚴厲咗。意思你暗間肚出了，一年呀，你毋好再犯啊，意思啊，你再犯了，意思無面白了啊。Tapi陳雲輝了，佢就去罵該polisi了，佢講佢係豬狗啊。你這朋友家，所以了，該佢tapi佢用番話嘛，佢毋係用唐話，佢識用个番話嘛，話罵个polisi豬狗你知啊。過來該阿青咧，都將佢罵个話咧，佢交分个polisi啊，識用个人搣落暗間肚啊。𠊎甲你講啦，陳雲輝，你隻人啊，啦，你隻啊，𠊎分你看个相咧，陳雲輝啦。你隻人啊，陳雲輝，佢啊，啦，你隻啊，啦，你隻搣你落暗間啊，你隻啊。你有看到啊，你隻啊，陳雲輝？你兩公婆啊，你識打佢，你个老婆啊？這陳雲輝呢，這都真裝啊，𠊎無騙你。這真裝个呢，你隻阿青啊，佢這講香港个polisi甲印尼polisi合作啊，愛捉𠊎落暗間了，強喊你講丟𠊎老公去了，這人真裝个，得人惱个啊。佢騙阿花姐鐳了毋止八個條啊。毋止八個條啊，超過兩下兩三倍啊。甲你有啥講啦？你還要等你看啊，阿花姐還來喊佢還那个鐳啊。這𠊎甲你講啊，這人真敢啊！佢敢賣香港个polisi啊啦，賣香港个polisi了，佢真敢啊，這人啊啦。佢賣香港个polisi了，你看佢啦，這人啊。 哎呀，你真係个名啊，是上面你 你。𠊎毋係姓个名，賣陳雲輝，𠊎毋係喊你愛tolong𠊎賣。今你了該上次咧，你打到佢，你隻老婆了，你打到佢老婆啊。你知啊，陳雲輝，你識阿青嘛啊？你認定个你啊，佢安全佢賣哦，佢老闆核到啊，陳雲輝，你愛尋無尋哦？係啊，佢搣你落暗間，你有本事你搣佢硬，無分佢講。該你打佢老婆，該因為你打salah人，打salah人該道過歉會好啊？係無那所搣了你落暗間恁嚴重啊？這𠊎甲你講啊，陳雲輝，𠊎毋係講愛殺你麼个了。因為自家像𠊎樣啊，𠊎苗下龍啊，這50metro，50metro幾條沙，50metro該玉妹啊，佢還阿花姐面前頭講，捉𠊎落暗間咯，你看下。哈？你係落你班人麼个人啊？𠊎還講毋識搣到佢咯，毋係講你拿該鞋來打佢老婆。你看了陳雲輝啦，你知啦，還有一節啊，你知係講你啊，陳雲輝。你阿青甲玉妹搣你。甲 係是哪通个咧無曉，上來啥咧曉。 阿青甲，阿青。係哪通个哈？阿青甲玉妹搣你落暗間啊，切理解啦，你都要理解啦。你都要，因為阿花姐喊𠊎吂好報出去啊。你都啊，因為咧，阿花姐喊你等阿青還佢鐳啊。𠊎甲你講啦，陳遠輝，𠊎係毋係講愛生意來搣个，講佢啊，佢頭先入間，佢講佢知哇，知麼儕搣佢落暗間嘛。當然你會恁點啦，你知麼儕搣你落暗間你會恁點啦，陳遠輝。別儕甲老伯當你尋罵佢啦，當然你係你會恁驚啊，你毋會吵啦，點點啦。啊，佢用甲害打青个老婆啊，你知啊，朋友家。哈？阿花姐講个條尾，𠊎毋記見到來，見到來強去。 對。高減水量對，佢高減呢。 啊，𠊎毋記見到來啊。你啱啊，分佢搣落暗間度，九隻月、七隻月、八隻月。啊？毋好分佢講啊，電子火，你毋係恁惡个咩？ 老闆分人到，我愛抽你。 啊，𠊎試看下先哈，試看。 明明你咯，伊那个明明你咯。啊，甲你10年个錢。你甲人家生了嘛，哎呀，不出去，甲你都死死了啊，甲你又會聯絡該家伙啊？啊？又會聯絡該家伙？啊，是啊，你用講嘛？這種是，伊訓練高手，你講嘛？𠊎講，哦，𠊎講你曉，記該下，對啊，去記該下，你啊。用講吧，𠊎等用講到地府去分人啊，𠊎講毋會得哦。啊，用細義，對，佢到見水龍對，佢到見，無，佢才講，無，嘛人打巴拉講哈。到了來，啊，該日佢定雙見了啊。我見了啊，佢係，佢先頭佢講，佢到，分，有無啊？有無打電話分佢哋？該次呢，開了甲美瑞个時候，之後呢，𠊎都無寄分佢了吧？啊，甲伯公生个，𠊎都無寄分佢个。甲玉妹又打電話來，佢講，打巴拉又打電話分你無？𠊎出去，又係旅行團啊嘛。𠊎毋知去韓國啊，到啊，係啊，韓國啊。𠊎講無啊，𠊎講啊。𠊎去到韓國落去台灣啊嘛。啊，該次佢講，佢無打分人咩，講，佢， 哦，大家嘅，對吧？哎呀，那个。真是，後來以前佢上街咧，上去變成這樣了，你是不是那个？期待。啊，還無啊。你這个答案，中國好無？我知啊，我知 咩熱風，因為無啲咩熱風嘛。啊，佢講咩？啊，下面都講拜三了。啊，你下逐拜三了，該時頭都會跌出去了，佢講甲了，甲警察都會寄去香港咧，香港警察了。啊，就講喊甲警，香港警察了咧，都喊你老公去警察了，調去，甲你調去，你電話都拿走去。啊，你會毋打咧，對啊，本人來嘛， 你看，玉妹甲阿花姐講，暗到尾，个意思愛捉𠊎落暗間，陳雲輝都分佢甲阿青兩儕搣落暗間啊，佢倒轉又愛搣𠊎，你看啊，玉妹，這條命咩，這普通嘛，這台灣个普通嘛，真正普通嘛。玉妹，你真正个普通嘛，玉妹，你搣陳雲輝落暗間，這倒轉佢還愛搣𠊎啊。若咩知你台灣歇落恁像霸王下你下，你會恁像霸王下，玉妹下，你究竟你台灣做麼東西做普通頭啊？你玉妹台灣做普通頭嘛，你會恁厲害下。佢搣甲陳雲輝落暗間啊，佢倒轉還愛搣𠊎，你看啊。佢阿花姐面前頭講，佢都甲毋好聽講，啊，調𠊎老公去了，毋知嘛恁多，你看下。若台灣个該polisi會恁厲害哈，你會恁厲害啊，玉妹哈。你台灣你教老伯會教到恁厲害哈。啊，你教老伯會教到恁厲害哈，你玉妹哈。佢老公老到呢，看毋得啊，條若公好誒。佢講會恁厲害个玉妹哈。真正个，今下先知你啊。你看佢搣陳雲輝落暗間啦，佢倒轉還搣𠊎落暗間咯，你看哈。啊，恁樣去騙阿花姐女，騙了幾百條啊。啊，花姐真正牙到頂核咯。啊，你看佢講調印尼个polisi哇，跌幾隻死啦，發過來香港啊。然後香港个polisi都接到印尼polisi个線啊了。啊，都來𠊎屋啊，來𠊎屋了，都調𠊎老公去，調了𠊎老公去，又調𠊎去，佢講啊，佢講个話，這像佢印尼這做恁樣个總統啊，你這印尼總統啊，玉妹啊。啊，你這普通頭，你台灣个普通嘛，真正得人惱啊，你玉妹這。你搣阿花姐女吼，樣騙阿花姐女吼，你幾百面你吼。啊，你陳雲輝，你知玉妹搣你kan，你知阿青搣你呢，到尾你毋會去搣佢啊，你恁戇啊。啊，你都爛命一條啊，佢意思駁𠊎啊，這啊，陳雲輝个意思這啊，駁𠊎𢯭手，罵該玉妹，事實係毋係啊，陳雲輝。𠊎問你，到尾你會恁戇，你本人，你知麼儕搣你落暗間，你毋會去尋這人啊，你會恁癲豬啊？啊，你會恁癲豬，𠊎問你啊，陳雲輝，你會恁癲豬啊，你毋會去尋佢啊？該阿青老闆核啊？啊，阿青乜老闆核到哈？你下過去老闆毋會叫到人知啊？你會毋會尋佢，你戇啊？啊，你蠻癲豬陳雲輝，你乜恁惡愛咩？你biasa徛哪裡到你都毋會尋佢啊？該玉妹啊，甲阿青搣你落暗間啊，癲豬哥。你講你知，毋識聽你罵過个？啊？你知該玉妹甲阿青兩儕送你落暗間啊？真正癲豬个你陳雲輝，你講你恁真，biasa罵人情惡？你哪个會看落去買色水用品啊？買色水用你蠻癲豬哈。 你買色品啊？做該種，放到垃圾桶。玉妹姐姐，你甲拜三了廟下龍有講麼个？這拜三啊，這surat peringatan kan好手了，啊，tinggal寄去，有哪去香港寄，這unsa。Jadi啊，你人就lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi寄unsa出示呢，寄分廟下龍unsa。啊，jadi啊，你甲阮个合作啊，幾快哦，你過去啊，陳雲輝啊，都三年過年佢正辦落暗間哦啊，甲阮是講哦，100巴仙落正哦啊。多年毋多年啊，甲阮講啊，最無最無4年才5年啊，佢啊。等啊，才分該種了，所以佢上榜落了，敢落了暗間出來下，敢甲polisi敢又講了，無翻債。再樣般樣般呢，今下佢又講polisi落去啊，啊，又講了，甲毋會驚polisi，講甲polisi狗了，安靜了啊，衝我哩過去哦。甲落到去正辦定打，正辦了，講啊，白毋打無用啊，這樣啊，就。玉妹姐姐，你甲拜三了廟下龍有講麼个？這拜三啊，這surat peringatan kan好手了，啊，tinggal寄去，有哪去香港寄，這unsa。Jadi啊，你人就lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi寄unsa出示呢，寄分廟下龍unsa。啊，jadi啊，你甲阮个合作啊，幾快哦，你過去啊，陳雲輝啊。玉妹姐姐，你甲拜三了廟下龍有講麼个？這拜三啊，這surat peringatan kan好手了，啊，tinggal寄去，有哪去香港寄，這unsa。Jadi啊，你人就lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi寄unsa出示呢，寄分廟下龍unsa。啊，jadi啊，你甲阮个合作啊，幾快哦，你過去啊。玉妹姐姐，你甲拜三了廟下龍有講麼个？這拜三啊，這 這拜三啊，peringatan kan 好久了啊，tinggal 佢，佢 Unsa，佢香港，佢 Unsa。Jadi，啊你研究 lapor 講香港个 polisi 的話嘛，用辦，用辦你責任啦。Jadi，佢 Unsa 出事，出事呢，基本由下落 Unsa。啊，jadi，啊你甲我呢合作啊。你 file 你講个。啊，請。 嘛，啊，你个 polisi 甲若印尼个 polisi 合作了啊。啊，恁久啊，若心機啊，愛去袂記啥啦，無記哦，台灣無，好啊，請哦。請哦，若 polisi 个信啊，無，若印尼个 polisi 个信啊，寄啊，香港寄得嗎？幾年了啊，還吂寄得啊？啊？Tapi 阿花姐你寄日本有 kan？請阿花姐你寄日本有 kan，tapi 个信還吂寄到啊？啊，叫啊，做𠊎落暗間無做个。玉妹姐姐，玉妹姐姐，陳雲輝佢啊，佢死咯。啊，正辦佢落暗間咯，犯人5年啊，佢講啊，正辦啊，這陳雲輝落暗間咯，犯人5年啊。啊，陳雲輝有聽到無？你正辦落暗間哦啊！啊，玉妹姐姐甲阿青搣你落暗間啊！台灣个玉妹啊，搣你落暗間啊，陳雲輝。陳雲輝有聽到無？啊，翻來開甲恁你聽了，陳雲輝你聽好好了啊，對啊。𠊎廟下兩次無騙你哦，你阿青甲，啊，阿青打電，哎，買寄信甲阿玉妹講啊。佢啊講你死了，你陳雲輝正辦啊，犯人5年落暗間啊，了，細目的吧，陳雲輝你聽好了，翻聽甲恁了陳雲輝了。 愛 lapor 講香港个 polisi 的話嘛，用辦，用辦你責任啦。Jadi，佢 Unsa 出事，出事呢，基本由下落 Unsa。啊，jadi 啊，你甲我呢合作啊。你 file 你講个。啊，請。 佢講啊，你个 polisi 甲香港个 polisi 合作了，𠊎都毋知，請。Tapi 你甲玉妹合作，𠊎都知騙阿花姐鐳。你啊，請哦，你香港个 polisi 甲印尼个 polisi 合作，毋合作了，𠊎都毋知。Tapi 你甲阿青，阿青甲玉妹合作了，都騙阿花姐鐳，𠊎都知。呀，你阿青甲玉妹兩儕了合作，騙阿花姐鐳了，甲𠊎都知。呀，印尼个 polisi 甲香港个 polisi 合作了，𠊎都毋知。啊，你甲阿青，啊，玉妹甲阿青了騙阿花姐鐳了，兩儕合作騙阿花姐鐳了，𠊎都知。呀，玉妹甲阿青兩儕合作騙阿花姐鐳，𠊎都知。啊，你恁強騙鐳，玉妹。啊，你看你生青青皮皮啊，玉妹哦，阿青毋甲你好講个啊。今日佢講佢毋識阿青了啊。事實阿青了，陳雲輝𠊎甲你講啊，阿青个老婆了，講你用甲鞋去打打殺啦了，你打講你，講你打，有隻番婆你，你毋係拿鞋來打佢个，你寫到該係玉妹 kan，你講，啊，玉妹講，𠊎都寫分你鐳，𠊎都寫分你鐳，過來你用你幾時分𠊎鐳，佢該不暗甲你相吵 kan，天光日你毋係拿鞋打佢面个，tapi 你打到該係啥面呀？你打到阿青个老婆个面啊！了，佢就甲个李琴一齊影相啊了，都做隻 group kan，佢就擺喺度去哇。啊，陳雲輝都拿來打，吂知打到阿青个老婆个，啊。啊，佢打到阿青个老婆个面啊，tapi 阿青个老婆你知係啥物啊？都係玉妹个妹个小人妹啊。了，𠊎甲你講啊，陳雲輝，你打殺啦人了，打到阿青，啊，玉妹个妹个小人妹，或者阿玉妹个小人老妹啊，你識打到佢哇？都係阿青了个老婆啊。事實佢兜算係親戚甲朋友啊。毋係佢兜毋會甲阿花姐來騙个鐳啦，甲千千萬萬个人阿公啊，佢兜毋會分阿青，阿青會打電話甲玉妹姐姐討阿花姐个阿公啊。哎呀，佢兜，佢毋會甲佢討佢阿公啊，啊，討你了，到去跌去跌轉啊，都甲阿花姐借鐳嘛。跌去跌轉都甲阿花姐借鐳啊，又講搣你落暗間，又搣𠊎落暗間了啊。啊，啦，先千樣去嘛，玉妹騙阿花姐，鐳千樣騙嘛。佢搣啊，陳雲輝落暗間，啊，又，啊，阿花姐毋知分鐳佢無，𠊎想袂有啊。佢搣𠊎落暗間，啊，又有分鐳啊。了，所以阿青了，強辦，正辦了，啊，廟下兩日啊，拜三了，愛落暗間哦，調𠊎老公了去啊，聽講哦。啊，陳雲輝你聽下喏，陳雲輝你那溜去个，陳雲輝哎，你講你拿你條運送啊，你去尋阿青啊。這陳雲輝呢，你講你知 kan，𠊎毋知你係知啊。你拿了目的去尋阿青啊。拿，買，拿馬里刀去斬佢頭那落來啊，啊，青你那殺佢啊，你了，拿用馬里刀斬佢落來佢頭那。這𠊎教你啊，陳雲輝。這啊，你帶馬里刀去斬阿青啊，頭那斬落來啊，𠊎甲你講啊，你愛聽𠊎講啊，你無𠊎分人搣落暗間啊，聽啊，來咧，陳雲輝啦。 會啊，都犯人5年佢正辦落暗間哦啊，該毋使講啊，100巴仙落正哦啊。 啊，你有聽到啊，陳雲輝，佢講你啊，這100巴仙落正暗間啊，啊，佢，你真正落係 kan？毋會生啦 kan，佢講係真正 kan，毋會講，佢騙人 kan，啊，你乜落暗間落忒哈。該你乜落忒哈，講你分Tampalak个老婆，該山上邊个就講，托三樣，湊你條子，該佢就湊埋Tampalak哇，佢分了兩條Tampalak啊。你知啊，這阿青了，佢分Tampalak兩條了，就去尋你哇。你知啊，該生陳仁輝，阿青拿兩條分Tampalak啊，Tampalak賣人食水kan，阿青分佢兩條啊，這都湊佢去尋你啊。因為你用該海膽叫老婆啊，玉妹佮阿青這湊啊，這湊來尋你落暗間啊。𠊎話你知，𠊎以為你毋知啊，陳仁輝，你講你知kan。佢那佢kan講佢知。佢講佢知啊，佢意思𠊎當埋心細个名啊，算有咯，𠊎寫分你聽，陳仁輝。你啊，算有了啊，毋怪得你講你玉妹恁好啊，你往擺還尋找，話佢恁好了，毋知買到。原來你苦暗間，苦半年啊，佮玉妹佮阿青搣你落去苦暗間啊。你个電子無，你作隻電子股啊。你啊，你毋會信𠊎毋會樣般，陳仁輝，你笨蛋都係啊。該阿里到阿青，阿青乜講出來哈，你聽下，翻聽隔離呢，陳仁輝呢？你翻聽隔離，你可能呢，了解个，你拿了目的去尋阿青。 Jadi阿里佮Una合作啊，佢快哦，你估佢，陳仁輝啊，都三年過年佢正辦落暗間哦，該毋使講哦，100巴仙落正哦。 有聽到啊，陳仁輝，佢講呢，陳仁輝呢，犯人過年啊，這100巴仙啊，你落暗間啊，毋使講了啊，100巴仙落暗間啊，佢都乜肯定啦。Berarti呢，佢分到鐳，分到鐳啊，這有分到鐳啊，先會恁肯定你落暗間啊。你个電子無，你陳仁輝。係電子股啊。 過年佢正辦落暗間哦，該毋使講哦，100巴仙落正哦。過年毋過年啊，𠊎毋講啊，最無4年才5年啊，佢啊。等下才分該種了，所以佢上榜落了kan，落了暗間出來下kan，該polisi kan又講了，無犯罪，樣般樣般呢。佢那佢又講polisi落去啊，又講了，加加毋會驚polisi，講甲polisi狗了，anjing了啊。衝哦，你估佢哦。該落得去正辦定打，正辦來分啊，白人打無用啊，這樣就。有無姐姐？你隻拜三了，廟下龍有講咩好个？你隻拜三啊，這surat peringatan kan好手了，tinggal寄，寄去Una寄香港，寄去隻Unsa。Jadi阿里年有lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi佢Unsa出事，出事呢，佢分廟下龍Unsa哦。Jadi阿里佮Una合作啊，佢快哦，你估佢啊，陳仁輝啊。有無姐姐？你隻拜三了，廟下龍有講咩好个？你隻拜三啊，這surat peringatan kan好手了，tinggal寄，寄去Una寄香港，寄去隻Unsa。Jadi阿里年有lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi佢Unsa出事，出事呢，佢分廟下龍Unsa。Jadi阿里佮Una合作啊，佢快哦，你估佢啊，有無姐姐？你隻拜三了，廟下龍有講咩好个？你隻拜三啊，這surat peringatan kan好手了，tinggal寄，寄去Una寄香港，寄去隻Unsa。Jadi阿里年有lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi佢Unsa出事，出事呢，佢分廟下龍Unsa。Jadi阿里佮Una合作啊，佢快哦，你估佢啊，陳仁輝啊。有無姐姐？你隻拜三了，廟下龍有講咩好个？你隻拜三啊，這surat peringatan kan好手了，tinggal寄，寄去Una寄香港，寄去隻Unsa。Jadi阿里年有lapor講香港个polisi知了啊，樣般樣般你責任啊。Jadi佢Unsa出事，出事呢，佢分廟下龍Unsa。Jadi阿里佮Una合作啊。佢快哦，你估佢。陳仁輝啊，都三年過年佢正辦落暗間哦，該毋使講哦，100巴仙落正哦。過年毋過年啊，𠊎毋講啊。最無4年才5年啊，佢啊。等下才分該種了，所以佢上榜落了kan，落了暗間出來下kan，該polisi kan又講了，無犯罪，樣般樣般呢。佢那佢又講polisi落去啊，又講了，加加毋會驚polisi，講甲polisi狗了，anjing了啊。衝哦，你估佢哦。該落得去正辦定打，正辦來分啊，白人打無用啊，這樣就。 那，這東西，這朋友家，像這樣的啊，到尾阿青這，佢到阿青這，每機會這，都講甲玉妹姐姐聽這，或者阿玉妹啊，阿玉妹啊，搣𠊎甲陳仁輝愛落暗間啊。阿玉妹，阿青這，到尾會每日呢啦，甲阿玉妹講个，或者阿玉妹喊阿青這，搣𠊎甲搣阿陳仁輝落暗間啊。喊搣个這，係阿玉妹啊。你分明啦，朋友家，你看阿青呢，兩班佢都講玉妹姐姐，苗下龍个信一跌出了，佢講啊，佢去香港了，佢講啊，香港个polisi接到印尼个polisi个信了，都來𠊎屋，調𠊎去polisi廳，佢講啊，阿青呢，跌去跌轉都甲玉妹姐姐報信啊。你知啊，佢有麼个咧？佢先先玉妹姐姐先。berarti咧，這乜啊，陳仁輝落暗間咧，都係阿玉妹啊，阿玉妹个鬼頭啊，你知啊，像啊，毋係阿青咁樣啊，佢有麼个生事咧？佢小心咧，佢先話分阿玉妹聽啊，也認玉妹姐姐，苗下龍，這隻星期三咧，佢死了，佢講啊，講香港个，印尼个polisi，飛啊，甲啲信啦，來到香港了，佢講啊，會捉一條苗下龍去了，佢咁樣講，玉妹姐姐，佢甲佢講緊，berarti阿玉妹喊佢做了生事啊，阿玉妹咧喊阿青做了生事，tapi咧，你出鐳咧都毋係阿玉妹出鐳啊，你知啊，朋友家，阿玉妹都做喊啊，做阿嘟啊，你知啊。玉妹做阿嘟還愛妹啊？啊？還有毋有啊？你有無，你沖過涼未啊，哥？啊，你分明啦，朋友家。事實呢，麼个東西呢，都係玉妹先做个鬼頭啊。个鬼頭呢，都係玉妹啊，鬼頭係玉妹啊。你啊，佢喊polisi捉陳仁輝就係玉妹喊啊。啊，你莫看阿青佢佢都甲玉妹講，玉妹聽下。你看緊阿青係毋係佢佢甲玉妹講啊？係啊，玉妹姐姐，玉妹姐姐甲玉妹講个。啊，berarti這乜，講印尼个polisi甲香港个polisi合作啦，都係玉妹鬼頭啊，玉妹喊啊。啊，今下咧，佢講陳仁輝落暗間啊，佢都甲玉妹姐姐，陳仁輝咧，啊，佢講犯人5年啊，佢愛正辦落暗間咯，佢講啊，最無咧都愛判，3年至5年，佢講啊，意思陳仁輝會坐監咧3年至5年啊，佢甲佢講啊。事實上間無啊，陳仁輝坐暗間都坐8隻月哈，9隻月啊，8隻月啊，係啊，啊，佢都甲玉妹講啊，berarti玉妹个鬼頭啊，做麼个都係玉妹喊个，你知啊？玉妹喊个啊！你看佢無，佢毋係甲花姐講啊，佢講玉妹姐姐，阿青啊，佢一下麼个咧，講苗下龍个信咧，佢講啊，就來跌出來，這拜三佢講緊，講這拜三苗下龍个封信咧，意思印尼寄來香港啊，這啊寄到啊，佢講啊，啊又甲玉妹講啊，berarti這玉妹鬼頭啊，這壞心肝啊，這幾百歲啊，這，這台灣个鬼嫲，這台灣个大鬼嫲，普通嫲。這台灣个普通嫲，原來做恁多个事情啊，都係這台灣个普通嫲，甲玉妹个普通頭啊，鬼嫲頭普通嫲，這普通嫲，玉妹普通嫲，啊，做恁多个東西咧，真係叫啊，陳仁輝落暗間都係台灣个普通嫲，玉妹啊，搣佢啊，搣陳仁輝落暗間啊。啊，你恁壞做人，到尾你玉妹哈，吊若姆啊！玉妹啊，吊若姆，若姆分狗吊養你啊，若姆分人吊養，就分啊狗吊養你啊！吊若姆你恁壞做人，你搣个陳仁輝落暗間。啊，吊若姆你恁壞。你玉妹吊死若姆啊，普通嫲好你欸。啊，陳仁輝落暗間，到尾你愛搣𠊎落暗間啊，玉妹。啊，你到尾愛搣𠊎落暗間啊，無本事搣啊。玉妹你無本事搣𠊎落暗間啊。啊，鬼嫲普通嫲，玉妹，台灣个玉妹普通嫲鬼嫲，你無本事搣𠊎落暗間啊。你本事搣陳仁輝落暗間，到尾無本事搣𠊎落哪。啊，既然𠊎本事跟你搣𠊎落暗間啊，分幾千喊阿青轉印尼報𠊎啊，報差館啊。啊，普通嫲喂，台灣个普通嫲，玉妹普通嫲，鬼嫲。你本事搣陳仁輝落暗間，你搣𠊎落暗間嘛，𠊎等你啊，等等你啊。啊，你手做了去lapor polisi啊，印尼polisi，𠊎會等你哎。對啊，普通嫲喂，玉妹普通嫲，玉妹鬼嫲普通嫲，玉妹鬼嫲普通嫲，台灣个玉妹普通嫲，台灣个玉妹鬼嫲，台灣个玉妹普通嫲，台灣个玉妹鬼嫲，台灣个玉妹普通嫲。普通頭普通嫲，做鬼啊，分人吊啊，賣台灣賣烏白啊，你啊，你台灣賣膣屄啊，台灣个玉妹普通嫲，台灣个玉妹鬼嫲，普通嫲鬼嫲，啊，分lapor polisi啊，講你普通嫲鬼嫲，分再分lapor𠊎這玉妹，這陳仁輝分你lapor落暗間，啊，你來lapor𠊎哦。呀，台灣个玉妹普通嫲，台灣个玉妹鬼嫲，台灣个玉妹普通嫲，賣烏白做普通，台灣玉妹做普通，台灣玉妹做普通，台灣个玉妹做普通，啊，台灣个玉妹做普通，普通嫲，台灣个玉妹普通嫲。